مزمور 51. دیلی پاک مره فدن. پیله رهبرٚ وسی کی سرودخانأنَ هیدایت کونی. داوودٚ مزمور. او زماتی کی ناتانٚ نبی بعد انکی داوود بتشبعٚ امرأ بوخوفته‌بو، اونی ورجه بوشو. خودایا، خودایا، تی محبتٚ وسی مره لطف بوکون. جٚه خاطرٚ تی ایتأ عالمه رحم و مروت می نافرمانیأنٚ جٚه بین ببر. مره، مره می تقصیرٚ جا تمام و کمال بوشور و مره می گوناهیأنٚ جا پاک کون. چره کی تومامٚ می نافرمانیأنٚ جا واخبرم. می گوناهیم همیشه می چومأنٚ جلو نهه. تی ضد گوناه بوکودم. درسته، درسته، تنها تی ضد گوناه بوکودم و او کاریی کی تره بد ایه انجام بدم. هنٚ وسی، هنٚ وسی، هرچی کی فرمأیی تی عیدالتٚ امرأیه، تی داورییم بی عیب و نقصه. راس‌راسی کی تقصیرکار به دونیا بموم و گوناهکار بوم، جٚه او زماتی کی می مار مره شکم اوسده. هسه تو مشتاقٚ انی کی، مشتاقٚ انی کی می دیل، می دیل رو راست ببه. می باطنٚ دورون مره حکمت یاد دی. مره زوفا ورگٚ امرأ پاک کون تا کی تیمیز بم. مره بوشور کی ورفٚ جا، ورفٚ جا سفیدتر بم. شادی و خوشحالی می گوش فرسن. وهل می جانٚ خاشأن کی بوکوبستی دوواره به شوق و ذوق بیه. می گوناهٚ وسی تی چوم دود و تومامٚ می گوناهیأنٚ جٚه بین ببر. خودایا، خودایا، ایتأ دیلٚ پاک می وجودٚ دورون چأکون و ایتأ تازه روح کی عوض نبه. مره، مره جٚه تی ورجه دور نوکون و تی قدوسٚ روح می جا فنگیر. شادیی کی تی نجاتٚ وسی دأشتیم مره وأگردأن و می دیلٚ دورون ایتأ ذوقی به وجود بأور کی تی جا ایطاعت بوکونم. بزین، بزین تی حکمأنٚ گوناهکارٚ آدمأنٚ یاد دهمه، تا کی اوشأن تی طرف وأگردید. خودایا، خودایا، خونٚ لکه‌یٚ می جا پاک کون. ای خودایی کی مره نجات دی، تا ایوأرده می زبان تی عیدالتٚ وسی شادی امرأ سرود بخوأنه. خوداوندا، خوداوندا، می لبأن واز کون، تا کی می دهن تی ستایشٚ وسی گپ بزنه. تو می جا قربانی نخوأستی، وگرنه اوردیم. تو جٚه قربانیأنی کی سوجأنیدی خوشحال نیبی. قربانی کی خودا دوست دأره، بشکفته دیله. ای خودا، تو بشکفته و توبه بوکوده دیله پست و کوچیکه نوکونی. خودایا، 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 تی لطف و رضایتٚ امرأ صهیون محبت بوکون، اورشلیمٚ دیوارأن دوواره چأکون. بزین خورم قربانیأنٚ جا خوشحال بی، جٚه قربانیأن کی سوجأنیدی و کامل ایسیدی. بزین تی قربانی جاجیگا سر گابٚ مأنده‌یأنه قربانی کونیدی.